Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lôn tuan muliakan Abu dan para gurée bandum. Ya lôn tanyong bacut tentang hati. Na lhée boh lafai. Pertama lafaz qalbun, kemudian lafaz fuad, kemudian al-basirah. Dan lhée boh nyoe Abu, peu kheueh berbeda-beda makna atau bisa tergolong satu makna? Nyan mantong jawaban daripada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Qalbu, fuad, basirah. Meunyoe qalbu nyan tateungoh tabeuet. Ya. Nyoe kalau habéh tabaca, tanyoe. Cuma meunyoe basirah nyan biasa geuboh mata até. Basar, mata ulée. Basirah, mata até. Na neutuoh keumalon ngon mata até, cikalon kama i rumoh droe maséng-maséng. Deuh kan? Kama, rinyeun, rumoh teuh. Tapi tanyoe ka lheueh takalon barokon. Maka jeuet takalon jinoe ngon mata até. Para aulia, ureuëng nyang ka kasyaf, Lauh Mahfuz deuh kalon. Ngon peue kalon? Ngon mata até cit. Pakon? Mata até ka gleh. Bunoe na tabicara até kuto, han deuh sapeue lé, ilmu pun han trok keunan. Ureuëng nyang ka geupeugleh até deungon zikir, kato geuhnyan ngon Allah, mata até nyan teumbus keu Lauh Mahfuz. Di Lauh Mahfuz nyan ma kana wa ma yakunu, apa yang sudah terjadi dan akan terjadi. Maka meunyoe bak ureuëng nyang ka gleh até, ka teumbus até geuhnyan keu Lauh Mahfuz, inan na meutuléh honda geutanyoe gadôh, peue tanggai, ho imè. Nyan tajak bak ureuëng lagée nyan, nyan hana meuleset. Cuma kadang-kadang, oh geuseumeugah hana muphom. Di likôt peureudée trieng geukheun honda gata. Beumakna di likôt rumoh. Tajak seutôt teuk ubena peureudée trieng han rumpok. Kana han ék tapaham istilah geuhnyan pakai. Kana istilah ureuëng salék, meukon padub ngon peureudée trieng, ka deuh lôn ngieng Allah Taala. Nyan seucara lahé kan blah déh peureudée trieng Allah. Kan hana beutôi, ka beuteumpat. Nyan peureudée trieng nyan majaz. Jahil. Hana iéleumé tanyoe. Nyan peureudée trieng, nyoe meunan cit. Tajak bak ureuëng nyang hana basirah, mata até hana teumbus keupada Lauh Mahfuz, geukalon deungon ilmu bintang dan sebagainya. Nyan na cit kadang-kadang geupeugah, tapi le nyang meuleset, hana teupat. Meunyoe ureuëng nyang na basirah peugah, nyan teupat. Nyan hinan kheun latifah rabbaniyah, basirah mata até. Boleh jadi latifah rabbaniyah nyang barokon maksiet ka gadôh keumbali lom. Nyang keujeuet keu na ladôm aneuk miet, ya mantong putéh até, ya. Na jipeugah sesuatu, nyan deuh kalon lé jih ngon mata até karena mantong gleh. Nyang ka meurumpok sang hana beda. Fuad, kalbu dan basirah, tempatnya di dalam hati. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu, lôn tanyong bacut, tanyoe sidroe kontraktor atau pemborong, tacok buet bak dewan, aspirasi dewan 100 juta. Nyan di dewan dilakée 10% keu péng tulak ikeue. Tinggai péng 90 juta. Tapeugét lom, keubiasaan inan na laba tanyoe 30%. Berarti ka tatulak keu dewan 10 juta, 10%, tinggai tanyoe 20 juta. Di dewan na keuntungan dan tanyoe pih na keuntungan. Nyan kiban huköm, Abu, péng tatulak nyan, buet kontraktor nyan peu kheueh sah, sementara nyan kita kheun sama-sama ridha teuh. Tatulak 10% keu dewan nyang ridha teuh dan tanyoe pih na tinggai keuntungan bacut inan. Nyan mantong, Abu. Terima kasih. Meunyoe ka tapakai ridha, tapi bak nyang jeuet, nyan kan hana hak di dewan. Pemerintah geujok péng keu dewan untuk bantu ureuëng nyang ka pernah bantu gobnyan ék uroe jih. Peu keu bantu perumahan ureuëng-ureuëng miskin, peugöt jalan lam gampông. Nyoe geucok di gobnyan 10%, payah tatanyong lé nyan peue hak. Karena gobnyan na gaji. Lé nyan nyoe titipan meulalui gobnyan geupeutrok keupada rakyat. Hana hak. Meunyoe hana hak, han jeuet geucok seubeuna jih. Cuma di tanyoe nyang hak gobnyan bantu ka geujok. Oh geulakée bi, oh tabi, nyan meunyoe tabi karena Allah Taala, karena ubé buet, "An thayyibin nafsi," kheun lam kitab. Nyan barô haleue pajoh. Tapi meunyoe até teumeukron, han haleue pajoh. Kan nyan hana meucéh péng nyan. Na sidroe ngon ban cok gaji mantong. Takheun, hai, ban cok gaji mantong, jak tapajoh bu saté sigoe. Gobnyan hana ikhlas, karena hana meu'oh ka talakée geuba, hana haleue. Nyoe meunan cit pemberian-pemberian geutanyoe keupada ureuëng laén, meunyoe kon an thayyibin nafsi, ikhlas 100%, meukron até, han haleue. Bahkan di satu sisi, meunyoe tapeugah nyan jeuet keu buet maksiet, geutanyoe bi teugolong ureuëng tulông maksiet. Ka dosa hana ampui teuh nyang bak dang-dang. Ya, tapi lagée lôn ceurita bunoe, péng ka jijok lé peumeurintah meulalui ureuëng nyan, di ureuëng nyan ka jeuet keu adat lagée nyan, lakée hak, han tacok, hana ngon tapeugöt dayah. Oh tacok, payah tabi keu gobnyan bacut. Nyan di geutanyoe ureuëng bi, meunyoe tadong buet gobnyan maksiet, rot nan barô berdosa, tulông maksiet. Di ureuëng cok, meunyoe hana ikhlas ureuëng bi 100%, han haleue, teutap hareuem. Jadi han jeuet tapeugah inan, "Peue salah lôn, ilôn lôn lakée ka geubi." Payah takaji prosedur droe jih pakriban péng nyan. Nyang lôn teupeue ilôn lagée nyan, titipan pemerintah bak jaroe anggota DPR untuk disampaikan kepada masyarakat yang membutuhkan. Nyoe kon peugöt perlelangan, lelang ilée. Soe nyang tem bi, keu ureuëng nyan jok. Han tem bi, hana geujok, berarti kan membantu. Lagée lôn ceurita bunoe, 175 juta ilakée balek. Padum persen kah dari 500 juta? Kiban tapeugöt bangunan. Akhirnya, itanyoe pih payah teumeungeut cit. Meunyoe diyue peugöt bangunan beulagée nyoe, adokan seumén lagée nyoe, urusan beusoe payah takot bacut sapat, meuhan hana lé. Nyan hana lom ureuëng nyang konsultan nyang trok 3 minggu tiga kali trok, ijak kalon. Kalian ayo beuna péng, meuhan hai teken tu. Hék, karena nanggroe ka lagée nyoe, di tanyoe nyang meunanggroe pih hék cit, barô aman. Nyang keu beuna daroe tu. Lagée pesantren-pesantren di Jawa inoe, le nyang kana badan usaha milik dayah. Na keubon karet, na galon minyeuk, na usaha-usaha meukat dalam dayah nyang keumbali manfaat keu dayah. Hana hék lé, bahkan ka jeuet geupeu-utang negara lé ureuëng nyan, ka jeuet geupeu-utang masyarakat, ka le modal. Itanyoe hana, karena istilah abon jameun geuyue peugöt balé manoe dari trieng. Minah dari trieng peugöt kayée, kayée peugöt keu beuton deungon bantuan masyarakat bacut-bacut. Nyoe gara-gara na péng nyoe, geutanyoe ka ipeurunoe seumeungeut. Han taseumeungeut, hase tapubuet. Han tacok, peureulée. Nyang keuh lagée nyan kondisi jinoe. Meunurot oh tadong dayah. Ka darurah tacok. Óh lheueh nyan, ka ilakée han tabi, han ibi, han trok lagée maksud. Tajok, cuma lé ureuëng teurimong watée tanyoe jok, meunyoe hana ikhlas teuh teutap hana haleue. Nyan meunyoe teukeudi ureuëng nyan beureubuat maksiat, geutanyoe bi ka bantu maksiat. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang mulia dan gurée-gurée lôn tuan banmandum. Lôn tuan na tanyong bacut. Dalam Al-Quranul Karim, nyang toh kadim, nyang toh hadis baru. Nyang keudua, ahli sihir na haleue darah. Na mantong Abu. Terima kasih ateueh penjelasan yang mulia. Waalaikumsalam. Terima kasih. Bunoe pertanyaan salah. Geutanyong lam Quran teuh hadis teuh kadim. Nyan hana tuho jaweueb. Lam Quran. Al-Quranul Karim, Abu. Meunyoe Quran, Quran meuhuruf, meusuara, nyan hadis. Nyang bak zat Allah, kalam kadim. Karena kalam kadim kan hana meuhuruf, hana meusuara. Nyang hadis, nyang na huruf dan suara. Jadi, nyang kadim sifeut kalam nyang idong pada zat Allah. Nyang keudua bunoe, Abu, bak phon. Ahli sihir. Ya? Na haleue darah. Ureuëng amai sihé, meunyoe hana geupeumaté gob, hana jeuet tapoh. Meunyoe ka na ngon keukuatan sihir geuh nyan, maté ureuëng laén, nyan ka haleue darah, teutapi hana jeuet tapoh deungon sihir. Payah ngon peudeueng, payah koh takue. Karena meunyoe geuizinkan tapoh ureuëng meusihir deungon sihir, berarti ka geubuka peuluang untuk belajar sihir. Hana jeuet. Abu, na pertanyaan masalah, yaitu tukar menukar. Lôn na tanoh, meuteujih, Abu pih na tanoh. Meutuka teuk. Dalam tatuka tanoh nyan, apakah na ketentuan dalam agama? Miseu lagée ketentuan jual beli, apa na ketentuan jih? Nyang keudua, lam padub-padub uroe nyoe na pelecehan terhadap Islam, yaitu, penghinaan tentang, kepada Nabi Muhammad. Jadi, beudôh geutanyoe ureuëng Islam, karena ka beungéh teuh, trok bak produk Perancis nyan geutanyoe boikot. Na nyang jak boh, apakah membuang produk nyan na kira dalam dhiya'ul mal? Memang beuntuk tanyoe untuk taboikot supaya ureuëng nyan nyang ka dihina Nabi geutanyoe, beuteupeue nyang bahwa geutanyoe nyoe kompak dan beungéh teuh ketika Nabi geutanyoe dihina. Nyang meunan sagai Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nyang phon kiban? Tuka tanoh. Tuka tanoh. Peue na ketentuan dalam agama miseu peue syarat-syarat dalam tuka menukar nyan. Peue na akad nanti nan. Istilah geutanyoe tukar. Tapi dalam pandangan fikih bloe. Lagée tuka padé bijéh na. Kan tuka cit. Geutanyoe peureulée bijéh bak ureuëng laén na, tajok padé geutanyoe keu nyan, geujok ata keu nyan keu geutanyoe. Cuma beurlainan bacut meunyoe bak padé makanan bisa teujadi ribawi. Meunyoe tanoh hana unsur riba hinan. Berarti hana syarat sapeue, cuma ijab kabul mantong, karena yang namanya tuka sebenarnya bloe. Karena ka terlanjur istilah bloe geutanyoe meucih ngon péng. Dalam pandangan hukum fikih, taqlibul mal. Ata tanyoe tajok keu gob, ata gob ijok keu geutanyoe. Tujuan mencari keuntungan, nyan nyang bloe sebenarnya. Terbenar tanoh ngon tanoh tanyoe. Ijab kabul tetap lagée thot. Yang kedua, apa tadi? Boikot produk. Nyang na geuizin lé agama geutanyoe, bèk bloe. Bèk bloe. Hasil kan? Deungon hana tabloe lé, ka hasil boikot. Otomatis ureuëng meukat han jipubloe lé, hana tabloe. Ka lheueh ibloe hana lagot, teuntèe ukeue han jibloe lé. Nyang ata tinggai nyan bèk tacok geutanyoe, tak abah, nyan ata gob. Karena nyan mantong mungkin jalur nyang halal, cuma karena beungèh keu ureuëng peugöt, karena ka ikheun beurangkapeue keu Nabi geutanyoe, jituding na hana gèt keu agama geutanyoe. Beungèh. Taboikot, jalan jih bèk bloe lé. Ureuëng meukat bèk meukat lé. Ho geumè, nyan teuseurah geupajoh pih jeuet. Geupajoh. Pajoh keudroe. Ngon hana ureuëng bloe ka sép. Ngon nyan mantong boikot. Tajak tok, tajak cok, tajak teuet. Nyan phôn ilèe ata na po nyan. Kiban tacok? Lheueh nyan tateuet, membuang-buangkan harta. Sedangkan untuk taboikot hasil deungon bèk tabloe mantong. Et nan sang nyang na mendapat izin daripada syarak untuk pemboikotan hasil produk Perancis. Berkaitan dengan Blackstone bunoe. Jadi, meunyoe lagèe bak pajak jalan raya, nyang ka wajar na, tapaké jalan atau tabayeue listrik, nyang ka wajar na kegunaan. Teuma nyang jeuet pemikiran bak ulôn tuan, pajak PBB, pajak bumi dan bangunan. Nyoe tiep thôn tanoh geutanyoe peukeunong pajak. Sementara nyan atra droe teuh tapaké keudroe teuh. Nyan kiban idong bak hukôm? Demikian juga dengan pajak-pajak laén nyang hana teutupat taeu kegunaan jih. Nyan mantong. Assalamualaikum. Nyan payah tapeulajari lom ilèe pajak bumi dan bangunan ho dipergunakan péng. Meunyoe lagèe moto, na tapaké jalan geutanyoe nyang ék moto, nyang ék Honda. Nyoe tanoh, tanoh droe teuh. Rumoh, rumoh droe teuh. Bayeue pajak keu peumeurintah. Sang silapéh ilèe, yôh gohlom tapeuriksa, karena atas nama pajak dari penghasilan saboh nanggroe nyan dipaké keu pembangunan. Jadi, tamong dalam bantu pemerintah untuk melaksanakan pembangunan di negara tanyoe. Karena lôn jameun na pikiran, pikiran bangai. Bangai that pemerintah, keupeue jijak mengutang untuk peugöt nanggroe, kan jicetak péng beuleu. Hana phom ilôn. Jicetak péng beuleu. Rupanya han jeuet. Na batas. Meunyoe jameun jipeugah lé gob, jinoe hana lé, sebanyak uang nyang dicetak nyan beunama simpanan dalam bank. Jadi han jeuet ban galak pemerintah, padum na péng geucetak aju na le, han jeuet, terjadi inflasi ataupun devaluasi lé istilah jih. Watèe beuet bak Abon tanyongan jameun, na cit geulempar satu kemusykilan tentang pajak bumi dan bangunan. Karena dasar atra droe teuh, peue pasai pemerintah geutarék péng bunoe. Bisa saja karena na ho geupaké péng nyang tarék pemerintah untuk kembali manfaat kepada geutanyoe masyarakat. Nyan terlepas dari tateukeudi khianat, korupsi dan sebagainya, nyan kembali kepada tujuan pokok pajak untuk bangunan masyarakat, peue nyang akan geupeugöt dengan hasil daripada pajak. Bahkan kadang-kadang pemerintah telanjur geumutang karena geukejar nyan. Lagèe jalan tol. Jalan tol nyang jipeugöt geutanyoe nyan atra gob mutang. Bahkan na tadeungoe jameun, leh beutôi, leh hana beutôi. Péng ureueng hana leupah jak haji. 50 thôn kan? Jipaké keunan ilèe. Lheueh geusetor péng hana leupah-leupah. Péng ka jipaké keunan lé. Jimutang lé pemerintah untuk peugöt jalan. Geutanyoe galak beu jipeugöt jalan. Óh lheueh jipeugöt, ka teudong utang, ka karu teuma. Óh tabaca kan? Ban lahé aneuk miet dunoe ka utang. Padahai teumasok jalan tol nyang jipeugöt geutanyoe nyan. Jitapui, lôn hana jijak-jak. Jitapui ka jipeugöt-peugöt mantong, jijak hana. Jijak nyang keu rumanèe, ka muphom moto lé, woe, geutanyoe. Nyan na keumusykilan mantong bak almarhum Abon hana teujawab. Mungkin lagèe nyoe tapeurôh mantong, walaupun geutanyoe rumoh droe, tanoh droe, pemerintah ka geulakèe, berhak untuk tajok. Tateukeudi nyang gét ilèe, péng nyan dimanfaatkan untuk membangun negara tanyoe. Peue ren, peue jalan, peue gedung dan sebagainya. Demikian. Masalah kalbun muallam, meunyoe tapeubloe han sah karena 'ain najis. Bagaimana hukum tapeusewa? Kalbun muallam ilakèe sewa lé gob untuk berburu. Hukum tapeusewa, bolehkah atau tidak? Kemudian saboh bi uteuk Abu, serigala. Anjing adalah najis mughalladhah. Sementara pemahaman ureueng geutanyoe tentang anjing, anjing nyang na bak geutanyoe, nyang tapaham lé geutanyoe. Kemudian serigala nyan peue jiwoe pada jenis anjing, dalam artian jih najis mughalladhah cit atau pakriban? Demikian. Terima kasih. Asèe adak ka carông that, teutap najis mughalladhah. Meunyoe tapeubloe, geusyarat didik bak tapeubloe. Meunyoe hana salah, Matan Takrib, كل عين طاهر طاهر مملوك منتفع، nyan bak bèng. كل عين طاهر مملوك منتفع. Nyan matan kitab, kon hadis. Tiep-tiep benda nyang suci, milék, ada manfaat. Nyan asée teubiet laju deungon kata-kata tahirin. Najis mughalladhah, han sah peubloe. Kemudian yang namanya ujrah kan datang di ateueh in. Ujrah datang di ateueh manfaat. Lagée cuntoh geutanyoe peusiwa rumoh, in tidak dikuasai oleh ureuëng nyang sewa, manfaat duek. Tapi benteng tanyong, meunyoe hana in ka hana manfaat cit. Hai, tajaweueb lé inti. Nyoe kan? Peusiwa manfaat duek. In tidak, karena hana jibloe lé ureuëng siwa. Manfaat jeuet. Asée muallam, tapeubloe han jeuet karena in tajok keu gob. Meunyoe tapeusiwa hana tajok in, manfaat, keucerdasan jih bak jilét glueh. Nyan nyang tajok keu gobnyan, gobnyan geubi imbalan keu geutanyoe. Buat sementara ilée, dang-dang na laén jeuet peusiwa. Karena kan siwa warid jih ateueh in. Meunyoe peubloe ateueh in, ka hana syarat كل عين طاهر bunoe. Kemudian mamlukin pih hana. Ikhtisas itu kan, meunyoe bak asée muallam ikhtisas, kon milék, han sah tamilék, hana suci. Nyan keuh nyang na deuk jeuet peusiwa. Na asée carông that dilét rusa, na ureuëng jak buru rusa, peusiwa jeuet, peubloe han jeuet. Berasal dari najis, ék leumo atau ék binatang, diolah ngon tanoh atau ngon barang laén sehingga jeuet pupuk. Nyan bak dasar jih kon in najis. Watée peubloe nyan kiban? Contoh kan sah. Ék leumo tabloe kan han sah. Kon watée ka geuolah tu ka beurubah jih keu pupuk. Kon lé in dasar, ka beurubah warna, bentuk. Ék leumo hana gadôh. Watée diolah hana gadôh ék leumo, nan datang laén. Nan datang laén pih, kon nama asli, nyan nama dudoe, pupuk nyan nama dudoe. Nyang ék leumo na i dalam. Nyan lagée jeuet keu ayah cali lom watée geupakék kalung nyan. Lôn tanyong ilôn, "Kiban pakék meuh?" Kan meuh nyoe mainan, geutarek lé hadis, الحكم منوط بال اسم. Huköm teugantung nama. Meunyoe takheun meuh, ya hareuem, takheun mainan, hana hareuem. Sang kon lagée nyan. Meunyoe ka tayakin dalam benda-benda yang diolah menjadi pupuk organik nyan na ék leumo, berarti tayakin na manéh, na najis. Roh lam kéh bajée, han sah seumayang. Meugilhé ngon tapak, han sah. Peubloe pun han sah. Cuma ureuëng jinoe leu that akai, kacareng, eungkoh kut juga. Nyang ka kai thée lagée surah bunoe. Kon lé peubloe eungkoh kut, kon lé peubloe athée bunoe, peusiwa. Nyan masih di jalur yang benar. Nyang keu kahek lagée lôn peugah bunoe, akhé zaman ureuëng kacareng, ék-ék ka jipeugah keu pupuk. Hai roh jih na cit teuma hana diolah. Ék-ék mantong meunan takot taboh bak bawang, taboh bak tanaman-tanaman. Nyan mantong murni kotoran najis, nyang ka diolah ka na campuran macam-macam. Asal jih tetap hana gadôh.